Ha kani ka 8 tarik yong u bnai wa nyngkong u snem 2026, ka sngi ka wow sah jingkynmoo ya ka jingdap 2 snem ka jingkhlad ka yong u maheh yong i. I, neiliang ka yung ka sem, da pynkhreh i, da pynchna i da ki syntu kam ka dak u burom ya kani ka sngi, yow lai li booh i yow cha u loom wa kyntang, wa da tep i ya ka met yap ka yong u. Chooh chooh ki payu ki para yong u, da pynkhreh ki ya ki jingbam, da stieh ki ya ki tpu, na ka bynta yong ki lok ki jor kiwa wan ha kani ka sngi, wow e ki kam ka cha chi khuri, kam u kwai wa u pathi. Na yei daw wa ki payu para yong u pynkhreh ki ya kini ki jingbam, kam u tpu, kam ka kwai, kam ka pathi. Nei daw wa ong ki, hap i u pynman da ki jingduwai wa man kam ka jingseng, khnang wa yow burom chooh chooh i ya kani ka sngi kawa da chooh pynemburom ki kam i kawa em hapoh ka niam Katholik. U khut ya ki jan yung jan sem, ya ki pyrsa, ki khon ki ksu yong u waroh ha kani ka yung yong ka Beikhian. Neibynta wow booh i ya i jingduwai, khamtam ya u maheh yong i u Karmilus Siangshai, wa da lai hachwa yong i. Hadien itæ, yow pynlang i ya ki khon ki ksu yong u waroh, yow rah i ya ki syntu, yow u lai i chadooh u tai u loom, wa da tep i ya ka met yap yong u. Hadien ka jinglai luti yong i, chooh kynmoo iwa u maheh yong i ymtoh u bru wa sih, hynrei u man u bru wa bha, u bru uwa tip bru tip blai, u bru uwa tip u burom ya ki lok ki jor. Man u leh u bru uwa sneiñ, uwa pynyoo ya i khamtam ki khon ki ksu yong u. O nadooh i por wa emlang u chwa i, barabor jooh sneiñ u i, jooh pynyoo, jooh pynkdaw u i ya katæ ka luti wa bha. Nga ha nga i samen, jooh kynmoo i por wa u dang im u heini sla pyrthai, lei man u leh u bru uwa chait bha u lai jingseiñ, u bru uwa tip u duwai, uwa tip u yah sneiñ ya i ki khon ki ksu yong u, uwa sneiñ uwa pynyoo, u bha u leh i itæ wa sih, khnang wa ka jingim yong i, ka lawei yong i leh yow phooh, yow pheiñ ko heini sla pyrthai. Katkam wa man kattæ, ka jingkhlad ka yong u maheh yong i da poi ko hadooh 2 snem. Neitæ i daw, chem iwa ka jingkhlad yong u maheh yong i man ko katnu skhet katæ ka jingdooh nong kawa khroo na ka bynta ka yung ka sem.